Mal wieder probieren. So, as nächstes seht wi den Donnerbalken. Wer letztes Johr hier wesen is to'n Harvstfest oder de Speelkoppel, de hett dat ok mal mitbeleevt. Ik heff den sehn, ik heff seggt, wunnerbor, wat de Jungs dor wat to vertellen hebbt. Un de vertellt, wie de wat över dat Dörp. Kann ween, dat se sik mit lustig maken doot. Moin, moin, all mitenanner. Dat is so de eerste plattdüütsche Avend hier in Achternholt. Un wi von Donnerbalken, wi dröfft ok mitmaken. Un dor bün ik also ganz begeistert von. Wi hebbt lang nich recht öövt. Un wi weet ok nich so, of wi hier so richtig sünd, wiel wi snackt platt un hooch un över anner Lüüd un dat allens so veel dörnanner. Na ja, mal sehn, of dat wat för jo is. Ji seht dor vörn de Jungs von Donnerbalken, de sünd jüst dorbi, ehren Balken weer na Vordermann to bringen. Aver de Stimmung is nich all to goot. Ik glööv, se hebbt noch gor nich markt, dat ji al dor sünd. Nu weest man all en beten still, dat ji ok verstahn köönt, wat dor snackt warrt. Mann, de Balken is noch so goot in Schuss. Un wi mööt hier putzen un wienern. Ja, un smergeln un smergeln. Dorbi kannst bi so'n glatten Balken doch sowieso keen Spleten in'n Moors kriegen. An't Enn warrt de Balken noch so dünn, dat he dörbreckt. Und ich fege hier und fege hier und ihr saut hier alles wieder voll. Un dat allens blots för de feinen Pinkel von Kring, von de Gemeende un von Kreis, de sik hier en feinen Avend maken wüllt. Was? Und deswegen machen wir hier diesen Aufstand? Was ist denn überhaupt los hier in Achternholt? Na, Peter König von Kring, de organiseert jeed Johr en plattdüütschen Dag in Dörp. Un dit Johr hett use Dörpsgemeenschaftsvörstand toseggt. Bernd, warst du das? Und da gibt's heute Abend wohl auch kein Bier. Doch, doch, doch! Doch, mutt! Dor steiht ja nu en Kasten. Ja. Du, dat is kaum, wo dat umriecht. Ja. Ja. Du, un wenn naher de feinen Lüüd dor sünd, ne, denn vertellst du ok nix von geblümte Ünnerbüxen, Stringtangas un so. Nee, kannst di op verlaten. Wi blameert di nich. Wi wüllt jo nich diene Theaterkarriere verdarven. Ach Quatsch, so'n Blöödsinn. Du, aver laat mal sehn, wat hest du dor egentlich för 'n komischen Bessen? Dat is kien Bessen. Dat is en Aantenflögel. Aver flegen kannst dor mit nich mehr. Mit een Flögel, dor dreihst di blots noch in'n Kreis. Di is woll al dat Beer to Kopp stegen. Seh mal lever to, dat du den Balken sauber kriggst. Ja, un denn gah mit so'n Bessen, mit so'n Aantenflögel, denn doch op't Klo. Dormit kummst in jeden Ritz un kannst all goot afstuven. Oh, verdammt! De sünd al dor! Jungs, opstellen! Donnerbalkenprogramm Nummer 2 geiht los! Dat Beer mutt weg! Aver mutt ik nu? Bernd, sag doch mal, wer ist denn überhaupt alles da? Also unser Landrat Frank Eger, der ist doch nun bestimmt da. Nee, de is nich dor. Hett woll kien Tiet. Und unser ehemaliger Bürgermeister Eckhard Hildebrand, ja, der ist doch bestimmt da. De is ok nich dor. Hett ok woll kien Tiet. Gott sei Dank. Aver Jupp Wundram ut Westerholt, de is doch nu bestimmt dor. Nee, de is ok nich dor. Mensch, de harr ja woll Tiet noog hatt. Aver he hett sien Stellvertreter schickt. Dat harr Hildebrand ok kunnt. Aver ik glööv, de finnt gor kien. Und Frau Noske, unsere Bürgermeisterin, habt ihr die denn gesehen? Nee, de is ok nich dor. Aber sie hat ihren Stellvertreter geschickt. Dafür ist Herr Sonnenberg gekommen. Minsch, dat is doch keen Ersatz för so'n fein Froonsminsch. Du schullst doch nich! Is ja goot, segg nix mehr. Dann begrüßen wir eben den Vorsitzenden des Karnickelzüchtervereins, Klaus Martens. Der ist doch wohl hier, oder? Nee, de is ok nich dor. Denn stimmt dat woll doch mit sien vullen Terminkalenner. Ich glaube, das hat alles keinen Zweck, dass wir alle einzeln erwähnen. Gemeinderatswahlen stehen nicht an und so müssen Politiker auch nicht jeden Termin wahrnehmen. Du hast recht. Lass uns mal über was anderes schnacken. Du, nu vertell doch noch even von den Achternholter Schaukasten. De is nu woll fertig, wa? Tja, dat güng fix. Een Avend Planung, annerthalf Johr Bogenehmigungstiet un alltohoop een Dag Botiet. Mit Richtfest. Wat? Dor weer Richtfest? Mit Männerschali? Nee, nee, bloß ein Buddel Bier für die Helfer und die Nachbarn. Und überhaupt ist es schön, dass alles fertig ist. Und genutzt wird der Schaukasten auch schon. Ja, un nu köönt ok all de Lüüd, de keen Internet hebbt, sülvst kieken, wat in't Dörp los is. Steiht dor ok in, welken Platz Achternholt in „Unser Dorf soll schöner werden“ maakt hett? Ik glööv nich. Ich weiß, dass wir uns verbessert haben. Echt? Das wurde ja auch mal Zeit. Mann, wi hebbt nich mehr den letzten Platz. Nee, aver den vörletzten. Aber woran liegt das denn? Wir haben doch so viel gemacht. Geputzt und gewienert, alles präsentiert, gut aufgelistet, Häppchen angeboten, Sekt eingegossen, dann haben wir auch noch Kaffee gekocht. Und überhaupt, wo gibt es eine so gute Dorfgemeinschaft wie in Achternholt, wo sich Jung und Alt einbringen und wo so viele gemeinsame Aktivitäten stattfinden? Ja, zum Beispiel auf den tollen Grillfesten. Du meenst woll dat mit Männerschali? Oh, mit deinen Kopf. Oder unser Dorfgemeinschaftsball oder die Weihnachtsfeier. Auch Männerschali? Und der Bummel-Laternenumzug, der wird auch jedes Jahr gut besucht. Jungs, wenn ji dat all weet, wo fein dat bi us is, wat wi all tohoop maakt un wo goot man in Achternholt leven kann, denn kann us de letzte Platz bi „Unser Dorf soll schöner werden“ doch woll ganz egal ween, oder? Schöner as dat hier is, dat geiht jo gor nich.